Volet prix. Biani, ndokua ti ICASEES, na lango na lango, na nze na nze, lo ke sara mbeni kapa tongaso ti rokoto asango, me ti soni so e ke rokoto angere ti akobe ni na ndö ti RCA kue. Si use kapa ni so ayeke lo to nda ni na paka ti kekereke so ayeke mu ya ti RCA aussi kue. Me ngbanga ti kpale so si ayeke na ya ti région ti Fertit so atongana wala la Haute-Kotto, Vakaga na Bamingui-Bangoran, e kiri na peko kete. Kapa so na mbage so kâ, titene e na maboko na maboko na akota zo ti kodro na asi ti turugu, tongana atene amu na e lege titene e sara kua ni kâ, fade na ya ti lango so, anze so ayeke, a-ita ti a-agent enquêteur ayeke kiri kâ ti gue na mbage ti aBirao wala mbage ti aBamingui wala Ndele wala na mbage ti aBria, Yalinga, aOuadda titene ala sara kua so. Ota kapa ni so atene volet communautaire, tongana amolenge ni asi na ya ti kodro ni awe, non seulement ala sara tënë na asewa, me ala yeke bongbi wala makonzi ti kodro, wala zo so ayeke sara kua na lapitani, wala zo so ayeke fa mbeti, wala zo so si lo yeke wala agent de développement communautaire, wala zo so lo yeke gi notable, si ala sara mbeni kete lisoro ti hinga atënë na ndö ti kpale so akodro ni ayeke wara oko oko. Wayenda ti ICASEES ato nga mbela na mbage ti awabe ya Afrika kue, titene ala lingbi titene ala yamba ala so kue si ague titene asara kusala so, si ala mu na ala asango ni na lege ni titene ala wara adonnée so si ayeke nzoni tënë ti maingo ti kodro. Na gbata ti Bangui so kpe ti gue na mbage ti Boali ti fa na ala so na peko ti aye ti ngangu so si ayengere sese ti Boali na ya ti alango so lani ahon, mbeni kpengba molenge ti kodro ti Beafrika so ayeke Moussa Abdraman ayeda tongana zo oko titene lo mu maboko na amolenge so ayeke na mbage ni kâ ti mu na ala ambeni agbakuru titene amu maboko na ala na ye ti ngangu so si ala yeke hon na ndembe so daa. E yeke zi lege na ala ti ma sango daa na yanga ti Yannick Gobenam. Agba so ayeke tongana atôle, aciment, abâche, apain, asac ti hingo, asucre, loso, nga na Coran, ayeke Abdraman Moussa si amu ni na peko ti so si afâ mbeni maseka koli so iri ti lo ayeke Armel Olo, so lo yeke na ngu 36, ayeke aturugu kpale so si ahinga ala pepe si afâ lo. Na pekoni, si ada nga na amosquée abuba ni nga agbi ambeni, so si ayeke amaseka ti gbata ti Boali si asara ni na peko ti kuâ ti maseka koli so. Kua so mbi londo ti sara so ayeke ndoye quoi. Ayeke ndoye tongana na mbeti ti Nzapa kue afa, tongana ye asi na mba ti mo, il faut mo assister. Nilaa si laso ye so asi na sese ti Boali, tant que mbi yeke molenge ti Centrafrique, ye so asi so atoucher e kue. Asara si mbi baa ye ni ayeke ye ti mawa laa asara si mbi vo kete ye so titene mbi ga na ni na a-ita ti mbi so ayeke ge. Mbi ga nga na ni na côté ti amama ti mbi so ayeke ge. Laa asara si mbi ga na kete ye nzoni so. Donc, ayeke siriri so gbia ti kodro agi na mbege ti e titene e duti na siriri titene zo kue atambula nzoni, alango nzoni, ate kobe nzoni, asambela Nzapa lo nzoni. Me ambeni azo aye ni ape. Azo so aye ni ape so laa apusu nduru titene aga na wusuwusu na kodro. Me Nzapa ake, ni laa laso ye ni akai awe, ni laa e pusu nduru na tere ti a-ita ti e titene kete ye so ayeke na ni, ni laa e ga titene mu na ala titene ala sara na kete kusala. Wango so mbi ye ti mu na a-ita ti e ti Boali, parce que e so e duti so e yeke nde ape. E yeda titene zo aga buba e ape. Parce que ye so asara so ayeke melenge ti Boali kue laa ye ni titene asara ape. Alingbi fa na ala so wungo ti mbeni nginza asi 500 000 so si amu ni na ala, lo so si lo yeke imam ti mosquée so, nga na wungo ti nginza so amu na wali ti wakua so. Si wungo ti nginza kue so si adefa ti vo na agba so alingbi kutu use na ndö ni ngbangbo oku ti nginza so si ayeke tambula na kodro ti Beafrika. Na gbata ti Boali so kpe ti kiri na gbata ti Bangui ti fa na ala mbongo na mbege ti zila zila so si ayo brase gombe ya na gbata ti Bangui ayamba ngbene ya ti alango so ahon si ala kanga yanga ti akusala ti ala so ayeke bongbi ti ala so ayeke aguide ti Centrafrique si ala duti ngbene na bikua oku so ahon na ya ti kota gbingo lingo ti ala so nda ni ayeke titene ala zia fini kundu so alingbi titene amu ngangu na kundu ti aguide ti Centrafrique titene amai kusala so lo yeke sara. Nda ni ala soro yapakara Laure Chantal Djebebe titene lo tongana na mama mokonzi wala commissaire national ti aguide ti Centrafrique. E yeke zi lege na ala ti ma sango na Aye ni kue atambula fade na ya ti nengo tere nga na ya ti ngia, ala so ayeke na ya ti bongbi ti aguide ti Centrafrique so alondo na ya ti andangoro kue ti gbata ti Bangui si ala duti na ya ti kota ngoi ti gbengo lingo so. Na ya ti ngoi ni amu lege na ala titene ala fa oko na oko apeko ti atondo ti akusala so ala sara na ya ti angu so ahon. Na lege ti mungo yanga ti kundu so ayeke baa ndo na ndö ni si asigigi, bongbi ni afa so lo sara akpengba kusala mingi na ndö tënë ti fango ye na amaseka wali na ndö tënë ti nzoni duti ti ala nga na tënë ti gbengo kusala ti maboko na maboko na popo ti ala so ayeke mu maboko na bongbi ti aguide ti Centrafrique. Na peko ti atondo so afa ni, ngoi ni akiri fadeso na sorongo fini kundu so si alingbi ti baa ndo na ndö ti bongbi ti aguide ti Centrafrique. E fa so na lege ti be oko si ayeda ti soro Laure Chantal Djebebe titene lo kiri lo duti na ndö mbata ti baa ndo na ndö bongbi ti aguide ti Centrafrique. Ya ti be ti mbi ayeke si, so kozoni mbi ye ti kiri kota singila mingi na Nzapa, tënë ti so lo yeda encore lo zia na be ti aguide titene ala kiri asoro mbi encore ti fâ ni use tongana yaya kota na ndö ti ala. Et donc mbi ye ti kiri kota singila mingi na aguide so kue si ala kiri ala mu na mbi lege titene mbi kiri mbi sara kusala tongana yaya kota ti fâ ni use. Mbela so mbi yeke na ni ti to na aguide ti kue ti Be Afrika ayeke ti so titene e kue e bongbi tongana zo oko, e kue e londo tongana zo oko na ya ti ndoye, na ya ti mango tere, na ya ti yengo tere titene e sara kusala ndali ti maingo ti amaseka wali. E dabe so fini kundu ti bongbi ti aguide ti Centrafrique so si asoro ni laso, lo yeke sara kusala ti lo tënë ti ngu 3 na nga ayeke mu ande ngangu na lo titene lo kiri lo kpengba kusala ti aguide na kodro ti Be Afrika. Na sango ti awanguru, ti fa na ala ayeke biri na ngbonga 10 ti lakui si bongbi ti Angleterre awara palata so ayeke ti bronze, so si lo so benda na li ti la France, lo mu palasi ota ti kangu ti wen so si lo kinda ni na aBleus so ayeke na ngu 6 si ala kiri ti ala ni 4. E ye ti fa na ala laso awabe Afrika ti dunia mobimba kue ayeke denge le ti ala titene ala duti na ngbonga 8 titene ala baa kota ndembo ti lango ndangia wala finale so si ayeke duti na popo ti kodro ti Espagne nga na Argentine. E yeke zi lege na wagosinga ti e so ayeke Prince Junior Maliavo ti mu na e sango daa. Biri na lakui Hard Rock Stadium ti Miami aga ndo ti wâ, kodro sese ti Angleterre ague daa ti mu médaille ti bronze na dawa ti kodro sese ti Franzi na kindango lo ngu 6 si lo ngba gi na ni 4. Ataa ti so kozoni titene ala gue na wungo tere, kodro sese ti Angleterre ague daa ti kinda kodro sese ti France ngu 4 si kodro sese ti France angba na ni na para. Me na ngoi so ala kiri, amolenge ti Didier Deschamps ague daa ti sara ngangu ti ala si na yengingo gbanda use ti Kylian Mbappé nga na gbanda so Bradley Barcola nga so Ousmane Dembélé ayengere, amu lege na ala titene ala lingbi na kodro sese ti Angleterre. Mawa ni ayeke ti so na warango mbeni ndembo Saka nga na tanga ti ndembo so Jude Bellingham ague daa ti yengere ni, amu lege na kodro sese ti Angleterre titene lo kinda kodro sese ti Franzi. Ataa ti so ala luti na kapa osio, asara mawa. Me Kylian Mbappé aga oko ti angangu azo so ayeke yingi gbanda ngbanga ti lo gue daa titene lo laa lo duti wa yingingo gbanda na ndö ti amba ti lo kue na peko ti gbanda 20 so lo yengere. Le ti azo kue ayeke gue gi na mbage ti MetLife Stadium tënë ti kota kangu ti wen ni so ayeke baa gigi na popo ti Espagne nga na Argentine. Ayeke ndembo so ayeke tingbi angangu abongbi use, so na mbage mo yeke wara Argentine so lo gue lani daa ti mu kangu ti wen ni, so na li ti ala mo yeke wara Lionel Messi, so ala ye ti bata ti ala kangu ti wen ni. Na mbage nga mo yeke wara Espagne so ayeke mingi ni gi amaseka, so na li ni mo yeke wara Lamine Yamal. Laso na lakui so dunia mobimba ayeke hinga zo wa si ayeke mu kangu ti wen so. E baa ayeke gi na ndö ti asango ti awanguru so si akozo kapa ti asango ti na ndö dalimo ti Beafrika ako nda ni. Kiri singila mingi tënë ti awa Beafrika so ayeke ngbeni beta zo na ya ti alango so ahon titene ala duti na tere ti limo ti ala ti baa oko na oko akota sango so si wagosinga ayeke vunga tënë ti maingo ti kodro. E kiri na ala kota singila mingi, sambela titene Nzapa abata ala. E yeke gue fadeso na use kapa ti asango so. Na use kapa ti asango ti e, tongaso fade e tene na li ti asango ni gi awe, bongbi ti ada Nzapa Coopération ti kodro ti Beafrika maboko na maboko na bongbi ti AEC alekere laso mbeni kota kapa ti sambelango Nzapa tënë ti kodro ti Beafrika so si abongbi akota wakua ti Nzapa so alondo na ya ti ada Nzapa nde nde nga na akota zo ti kodro, so na popo ni mo yeke wara couple présidentiel so ayeke Tina Marguerite nga na Faustin Archange Touadéra nga na ambeni agbene gbia so si atisa ala tene ala ga ala sambela Nzapa tënë ti kodro ti Beafrika. Aduti, mbi sambela tene lakui so ayapu na ala, ala ngba nzoni, e yeke wara tere mbeni la. Ndo ti Yawe so ayeke na ya ti gbavaka use ti gbata ti Bangui aga laso ndo ti sambela nga na ndo so akota zo ti kodro ague daa ti duti daa. Wogbia ti Beafrika Tina Marguerite nga na gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra kue aduti na ya ti kota ngoi ti sambela so, so na tere ti ala mo yeke wara mokonzi ti bada alezo Simplice Mathieu Sarandji, mokonzi so ayeke baa ndo na ndö ti mama ndia Jean-Pierre Waboué, kozo gbene gbia mokonzi ti ngoro gbia Félix Moloua, nga na awabada alezo nga na ala so ayeke na ya ti ngoro gbia nga na akota zo so ayeke na li ti ada Nzapa. Sambela so ya ni akangbi use, so kozo kapa ni ayeke ngoi ti fango tënë so ala gboto ni na ya ti mbeti ti Chronique 2, li ti tënë ni 2, akete kama ni 12, so lo wafango tënë ni ahunda na amolenge ti kodro sese ti Beafrika nga na akota zo ti kodro titene ala ya le ti ala na mbage ti Gbia Nzapa na ya ti aye ti ngoi ti ngangu. Tongana so amolenge ti kodro sese ti Israel asara lani, use kapa ni amu lege na mbeni kota ngoi ti sambela nga na toto so akota zo ti da Nzapa, akota zo ti kodro nga na awamabe kue abongbi go ti ala gi oko titene aya sambela na Gbia Nzapa. So asambela ni aluti mingi na ndö ti gbia ti kodro nga na kozo gbenyogbia, na ndö ti akota ndokua ti kodro sese ti Beafrika, na ndö ti ndokua gbenyogbia so ayeke baa tënë na ndö ti aturugu. So kota sambela so akanga gi yanga ni na mbeni sambela so gbia ti kodro ague daa ti sara ti hunda ngangu ti Gbia Nzapa na ndö ti kodro sese ti Beafrika titene siriri, yengo tere, lengo songo nga na maingo aduti na ya ti kodro ni. Kota ngoi ti sambela so akanga gi na mbeni pende ngia na be ti ala so aduti na ya ti kota kapa so. Kapa ti laso ayeke kapa so alondo na zo ape. Ayeke Nzapa mveni laa na année passée ahunda na acentrafricain ti zia kobe, ti zia ngu, ti toto na ti hunda pardon ngbanga ti siokpari ti ala. Tongana acentrafricain asara ape fade ngonzo ti Nzapa ayeke ti na ndö ti Centrafrique. So révélation so alondo na Nzapa na tongana e baa na ya yingo, e te e asa ya ni, e baa so alondo na Nzapa, e baa nzoni ti toucher akota zo ti kodro titene e zia ngu, e zia kobe, e toto na Nzapa si ye ti sioni, si ngonzo ti Nzapa ati na ndö ti Centrafrique ape. Ayeke ye so lani e sara na stade Omnisport na gbia ti kodro, na assemblée, na premier ministre, na e baa so maboko ti Nzapa effectivement a accompagner e. Kodro ti e ahon na ya ti akota kapa ti élection. Juste ana ti zia akota zo ti kodro na place ti mbata ti gbia ti ala. So ayeke maboko ti Nzapa ni laa e tene. Mbeti ti Nzapa ahunda na e ti sambela na ngoi kue. Donc mbeti ti Nzapa aussi ahunda na e ti sambela ngbanga ti kodro na ti sambela ngbanga ti a-autorité. Tongana église alango fade ye ti guru ayeke si na église. Donc ayeke ti église ti mu devant na ya sambela ti buba aplan ti wato, ti kanga lege na wato, si kodro ti e awara siriri, si kodro ti e amai, ti acentrafricain kue abaa nzoni. Bon, ye so agbu be ti e ti nzoni mingi ayeke taa mobilisation, mobilisation ti adénomination kue. Ala mveni abaa na ya ti programme fade adénomination kue laa aga. Parce que Nzapa ayeke ma sambela ti be oko. Ye so ayeke ti nzoni ayeke so e améliorer qualité ti sambela ni. Ala baa e sambela lani so gi ngbanga ti ambeni acatégorie, mais laso e sambela ngbanga ti azo kue. Na mbi pense ayeke akota achangement na laso adéputé aga gbani, aministre aga gbani, chef de l'État aga, adénomination kue aga, gba ti apasteur aga, gba ti awamabe aga. Na ya e ma na be so Nzapa so ayeke ma sambela ti be oko, lo ma sambela ti laso na fade lo kiri na tënë na e. Aduti ti awamabe ahunda na ala titene na kiringo na yanga daa, ala mu ngoi ti ala titene ala diko mbeti ti Nzapa so ayeke na ya ti mbeti ti Jérémie, li ti tënë ni 2, akete kama ni 1 asi na 7, so tënë ni ayeke tongana ye so amu na ala lege titene ala sambela tënë ti kodro sese ti Beafrika na ya ti ngoi ti ye ti ngangu so. TCF, la chaîne de l'unité nationale. Prions. Éternel, Dieu Tout-Puissant, Créateur des nations et Maître des temps et des circonstances, nous nous approchons de ton trône de grâce aujourd'hui avec un cœur humble et reconnaissant. Nous te bénissons pour le souffle de vie, pour ta fidélité et pour l'amour infini que tu manifestes chaque jour envers notre nation et ses habitants. Seigneur, élevons nos voix vers toi en ce jour, unis d'un seul cœur et d'un même esprit, pour implorer ton pardon pour notre pays. Nous te rendons grâce pour la République centrafricaine, pour la beauté de ses paysages, la richesse de son sol, de son sous-sol et la résilience de son peuple. Nous te bénissons pour ta fidélité, ta protection et ta bonté manifestée envers le peuple centrafricain à travers les épreuves subies. Père de miséricorde, nous reconnaissons nos fautes, nos divisions, nos égoïsmes et nos manquements. Nous te demandons pardon. Pardon pour tout ce qui, dans nos actes, nos paroles ou nos pensées, a pu freiner la paix ou blesser notre prochain. Purifie nos cœurs, ô Dieu, et guéris notre terre de toutes ses blessures passées. Seigneur, nous te confions la République centrafricaine. Nous t'invoquons pour la paix, une paix véritable et durable qui dépasse toute intelligence humaine. Que ton esprit de paix et de réconciliation souffle sur nos 20 préfectures, sur chaque ville, chaque village et chaque colline de notre pays. Protège nos frontières, nos villes, nos villages et nos familles. Accorde-nous la sagesse de Salomon, le courage de Néhémie et un discernement divin pour guider ton peuple vers la prospérité, la justice, l'équité, la vérité et la compassion. Éloigne de notre pays l'esprit de division, de haine et de conflit, et sème dans le cœur de chaque citoyen l'amour de la patrie et la culture de la cohésion sociale. L'Éternel des armées, nous plaçons sous ta sainte garde nos forces de défense et de sécurité. Éloigne de nos frontières l'esprit de rébellion, l'esprit de guerre et de destruction. Protège nos soldats qui veillent jour et nuit sur l'intégrité de notre territoire. Fortifie-les et donne-leur la victoire pour assurer la sécurité et la libre circulation de tous les Centrafricains. Père céleste, nous te confions l'économie de notre nation. Ouvre les écluses des cieux sur l'économie et le développement de notre pays. Donne-nous une économie florissante, une économie stable et inclusive, où chaque citoyen peut manger à sa faim et vivre dignement. Bénis nos travailleurs, nos agriculteurs, nos artisans, nos commerçants, nos entrepreneurs et nos industriels. Nous proclamons la guérison de notre terre, la relance de notre économie et l'épanouissement de notre jeunesse. Accorde-nous un esprit d'intégrité et de bonne gouvernance. Éloigne de notre nation la corruption, le gaspillage et la paresse. Que la justice et la crainte de ton saint nom guident chacun de nos pas. Donne-nous la force de bâtir une nation prospère par un travail acharné, un travail honnête et partagé. Que ta bénédiction repose sur notre nation, de l'est à l'ouest, du nord au sud. Fais de nous des instruments de ta paix et des bâtisseurs de progrès. C'est dans l'unité et la foi que nous te confions l'avenir de notre chère patrie. C'est au nom de Jésus-Christ que nous t'avons ainsi prié. Amen.